ၶူးတေဢၢၼ်ႇၵမ်းၵွၼ်ႇၼႃႈ၊ ၶူးတေဢၢၼ်ႇၼႆႉၵမ်းၵွၼ်ႇ။ ฉันรักวิชา ฉันรักวิชา ฉันมาเรียนวิชาทุกๆวัน 8 นาฬิกา ฉันคัดหัดวิชาต่างๆ ฉันมิพูดคุยกัน 11 นาฬิกา ฉันพักกินข้าว มีผู้มาขายกับข้าว มังคุด ละมุด ลางสาด ลิ้นจี่ ทับทิม กับสิ่งอื่นๆอีกมาก ถ้าฉันอิ่ม ฉันล้างมือ ล้างปาก ถูฟัน สะอาดดี ต่างพูดคุยกันถึงนิทานที่น่าฟัง ฉันรักกันมาก บางวัน ถ้าฉันมิมา ฉันคิดถึงกัน ถ้าฉันดีๆ ฉันมาหาวิชาทุกๆวัน ฉันรักวิชามาก บิดาท่านว่า ถ้ามีวิชาดี จะมีผู้นับถือ หากินง่ายดี นะ ฉันรักวิชา ฉอฉิ่ง ၼႆႉပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇၼႃႇ၊ ပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၼႃႇ။ ฉันรักวิชา อ่านนะครับ ฉันรักวิชา ฉันรักวิชา ชอช้าง ၼႆႉ ဢွၵ်ႇသဵင် ၶတ်းၸႂ်ဢွၵ်ႇသဵင်ပီႈပီႈၼႃႇ၊ วิชา ၼႆႉ။ วิชา ชา วิชา ၶတ်းၸႂ်ဢွၵ်ႇသဵင်ပီႈပီႈၼႃႇ။ ฉันรักวิชา อ้าว มาที่ไหนกันเนี่ย ฉันรักวิชา ชา ฉัน ชา รักวิชา ชา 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 ว่าดังกันเนาะ ฉันรักวิชา ဢၼ်ၼႆႉ เรียน ၼႆႉ၊ เรียน တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဵၼ်းလိၵ်ႈ ႁဵၼ်းလၢႆး ႁဵၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ တီႈႁဝ်းႁဵၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉတူဝ်ၼႆႉၼႃႇ၊ တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ၊ ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈတူဝ်ၼႆႉ။ ပေႃးႁဵၼ်းလိၵ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉတူဝ်ၼၼ်ႉ။ ပေႃးတူဝ်ၼႆႉမၼ်း สระเอ ลอลิง นอหนู ไม้เอก တူဝ်ၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ လဵၼ်ႈဢႃႈ၊ လဵၼ်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းလဵၼ်ႈတၢင်းလဵၼ်ႈၼႃႇ၊ လဵၼ်ႈၶွင်ဢႃႈ လဵၼ်ႈၶူဝ်းဢႃႈ၊ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းလဵၼ်ႈၵေႃႉၵၼ်ၼႃႇ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉတူဝ်ၼႆႉ လဵၼ်ႈ၊ လဵၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ လဵၼ်ႈၵဵမ်းၼႃႇ၊ လဵၼ်ႈ ၾဵတ်ႉ လဵၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ လဵၼ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈလႆႈမူတ်းဢႃႇ၊ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးႁဵၼ်းလိၵ်ႈၼႆ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ สระเอ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ นอหนู ၼႆႉ เรียน ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဵၼ်းလိၵ်ႈၼႆ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ တွင်းဝႆႉၼႃႇ။ ၸႂ်ႉတူဝ်ၼၼ်ႉ။ ฉันรักวิชา ฉันมาเรียนวิชาทุกๆวัน ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ် မၼ်းပဵၼ်တူဝ် တွင်းဝႆႉၶႃႈ ပၢႆးၼပ်ႉထႆးဢၼ်ၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေပဵၼ်တူဝ်ပႅတ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ တူဝ်ပႅတ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်တင်းမႆႉယၢင်ႇၼႃႇ၊ ไม้ไต่คู้ ၼႃႇ၊ မိူၼ်ၵၼ်လီလီၼႃႇ။ ไม้ไต่คู้ တင်းတူဝ်ပႅတ်ႇလဵၵ်ႉ တူဝ်ပႅတ်ႇထႆးၼႆႉ မိူၼ်ၵၼ်လီလီၼႃႇ ၼႃႇ။ ပေႃးၵေႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ တူၺ်းဝႃႈမၼ်းဝၢင်းတီႈလႂ်။ ပေႃးမၼ်းဝၢင်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆ မၼ်းတေ ไม้ไต่คู้ ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်တူဝ်ပႅတ်ႇၼႃႇ၊ တူဝ်ပႅတ်ႇ ပႅတ်ႇထႆးၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ် ไม้ไต่คู้ ၼႆႉ မၼ်းတေဝၢင်းၼိူဝ် မၼ်းတေဝၢင်းၼိူဝ်တူဝ်လဵၵ်ႉ။ မၼ်းဝၢင်းတင်း မၼ်းဝၢင်းဝႆႉလၢႆလၢႆၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းဝၢင်းၼိူဝ်တူဝ်လဵၵ်ႉၼႆႉ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈပဵၼ်တူဝ်လဵၵ်ႉ ပဵၼ်တူဝ်ပႅတ်ႇ တူဝ်ပၢႆးၼပ်ႉပႅတ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပႅတ်ႇ ၼေႃး၊ ၼေႃးတူဝ်ၼႆႉ ၶဝ်တႅမ်ႈပဵၼ်တူဝ်ပွတ်းမၼ်း။ ပႅတ်ႇ တူဝ်တဵမ်တဵမ်မၼ်းၼႆႉ မၼ်းတေဝႃႈ นาฬิกา ၼၼ်ႉၼႃႇ။ တူဝ်တဵမ်တဵမ်မၼ်းပဵၼ် นาฬิกา ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶဝ်တႅမ်ႈတူဝ်ပွတ်းၵေႃႈ ပႅတ်ႇ၊ ပေႃးဢၢၼ်ႇတဵမ်တဵမ်ၵေႃႈလႆႈ 8 นาฬิกา ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢဝ် ဢၢၼ်ႇၼႃႇ။ 8 นาฬิกา ဢိူဝ်ႇ ၼၼ်ႉလႄႈ၊ นาฬิกา ၵေႃႈ ၼႃႇလီႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ၼႃႇလီႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ฉันอ่าน ၼႆႉ တွင်းဝႆႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ไม้หันอากาศ ၼႃႇ။ ပေႃး สระอี ၼႆႉ တေမိူၼ်ၼႆႉၼႃႇ၊ สระอี ၼႆႉ မိူၼ်ၼႆႉၼႃႇ။ သင်ၶမ်းတူဝ်ၼႆႉဝႃႈၼႃႇ။ คัด ၼႃႇ၊ คัด။ ဢိူဝ်ႈ คัด คัด คอควาย ไม้หันอากาศ ดอเด็ก ဢၢၼ်ႇဝႃႈ คัด ၼႃႇ၊ တွင်းဝႆႉၼႃႇ။ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ฝึกหัด ฝอฝา ၼႆႉ ဢွၵ်ႇသဵင် တီႈပီႈ ႁိူင်းပီႈၼေႃႈ၊ ฝอฝา ၼႃႇ။ ฝอฝา ၼင်ႇၵေႃႈၼႆႉ သဵင်မၼ်းပီႈ ပဵၼ်ဝႆႉၵွၼ်ႇ၊ ၵေႃႈၶိုဝ်း ၶူးဝႃႈပဵၼ် ฝอฝา ၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉ။ ဢၢၼ်ႇမႂ်ႇထႅင်ႈၵမ်း။ ฝึกหัดวิชาต่างๆ ฉันมิพูด ဢုတ်ႉသၢၼ်ႇတူၺ်းလႄႈၼႃႇ တူဝ်ယၢင်ႇၼႃႇ။ พูด ဢိူဝ်ႈ พอพาน ၼႃႇ သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၼႃႇ၊ တူၺ်းၼႃႇ။ พูดคุยกัน သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၵေႃႈ ဢွၵ်ႇသဵင်ပဝ်ႇတိတ်းလႃႈ၊ คุยกัน ၸမ်ႈၼႃႈမူတ်းဢႃႈၼႃႈ၊ ၸမ်ႈၼႃႈမူတ်းဢႃႈၼႃႈ၊ သၢမ်တူဝ်ၼႃႈ၊ พอพาน คอควาย กอไก่ ၼႃႈ၊ ၸမ်ႈၼႃႈမူတ်းဢႃႈၼႃႈ။ กัน တူဝ်ၼႆႉဝႃႈ กัน ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်ဢၢၼ်ႇမႂ်ႇလူး၊ ဢဝ် ဢဝ်။ ฉันมิพูดคุยกัน တီႈတႄႉၼႆႉ ၵၼ်ၼႆႉ တေႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႃႇ။ ၵၼ်ၼႆႉ ထွမ်ႇလီၼႃႇ။ กัน ၵၼ် မၼ်းတေပဵၼ်သဵင် กัน သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈဢိတ်း မႃးပွင်ၵၼ် ၵၼ် ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵၼ် ၵၼ် ၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽိတ်းယဝ်ႉၼႃႇ။ ၵၼ်ၼႆႉ ပေႃးၵၼ်ၼႆ သဵင်ႁဝ်းဢမ်ႇပဵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးၵၼ်ၼႆ မၼ်းတေ ၵၼ် ၵၼ် ၼႃႇ။ တီႈတႄႉ ပေႃးဢၢၼ်ႇပဵၼ်သဵင်ယၵ်းၸမ်ႈ တီႈတႄႉၵေႃႈ သမ်ႉၽိတ်းၵၼ်ၼႃႇ။ မၼ်းလႆႈဢႃႈ မၼ်းတေ ယၵ်းၸမ်ႈၽွင်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈၽွင်ႈမႃးယဝ်ႉၵွၼ်ႇ ၵၼ် ၵၼ် ၼႆႉ လၢႆးဢွၵ်ႇသဵင် ၵၼ် ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၵၼ်။ ဢဝ်ၼႆႉၵေႃႈမႃး ဢၼ်ၼႆႉ 11 ၼႆႉ၊ ၼိုင်ႈဢၼ်ၼႆႉ တူဝ်ၼႆႉပဵၼ်ၼိုင်ႈဢၼ်ၼႆႉ၊ တူဝ်ထႆးၼႆႉ ပၢႆးၼပ်ႉထႆးၼႆႉ တူဝ်ၼိုင်ႈဢၼ်ၼႆႉ၊ ၼိုင်ႈသွင်တူဝ်ၵေႃႈ ပဵၼ် 11 ၼၼ်ႉၼႃႇ။ 11 นอหนู ၵေႃႈ นาฬิกา မိူဝ်ႈၵႆႈဝႃႈ။ ဢဝ် ဢၢၼ်ႇၼႃႇ 11။ 11 นาฬิกา 10၊ 10၊ 11 တေလႆႈဢၢၼ်ႇပဵၼ် 10 ၼႃႇ။ 10 ၽႃႇသႃႇ 11 ထႆးၵၢင်ၼႆႉ นาฬิกา ၽႃႇသႃႇထႆးၵၢင်ၼႆႉ ၼႃႇ 10 ၼႆႉ ၶဝ်ႁွင်ႉ 10 ၼႃႇ။ สอเสือ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ 10 ၼႆႉပဵၼ်သဵင်ယၵ်းၼႃႇ။ 10 ပဵၼ်ၽႃႇသႃႇတၢင်းၽၢၵ်ႈၼိူဝ် ၽႃႇသႃႇယူၼ်း တီႈဢၼ်သူယူႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵဵင်းမႂ်ႇၼႆႉ ၶဝ်ဢၢၼ်ႇဝႃႈ 10 မိူၼ်ႁဝ်းဢႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈပဵၼ်ၽႃႇသႃႇထႆး ဢၼ်ၽၢၵ်ႈၵၢင်ၼႆႉ ပဵၼ် 10 ပဵၼ်သဵင်ယၵ်းၼႃႇ၊ တွင်းဝႆႉၼႃႇ။ ၽႃႇသႃႇထႆးၽၢၵ်ႈၵၢင်ၼႆႉ သဵင်ယၵ်း။ 10 ၵေႃႈပဵၼ်ၽႃႇသႃႇယူၼ်း ၽႃႇသႃႇမိူင်းၼိူဝ် ဢၼ်ပဵၼ်ၽႃႇသႃႇတၢင်းၵဵင်းမႂ်ႇ ၵဵင်းႁၢႆးၼႆႉ 10 မိူၼ်သဵင်ႁဝ်းလီလီဢႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၼႆ ပေႃးပဵၼ်သဵင်ထႆးၼႆႉ တေလႆႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ 10 ၼႆၼႃႇ။ 10၊ 11 ၵေႃႈ 11 ၵေႃႈ 11 ၼႆၼႃႇ။ ဢဵတ်းၼႆႉပဵၼ် เอ็ด ၼႆၼႃႇ၊ เอ็ด။ 11 ၵႂၢမ်းယူၼ်းၵေႃႈ 11 ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ မိူၼ်ႁဝ်းလီလီၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵႂၢမ်းထႆးၵၢင်ၼႆႉ 11 တေလႆႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ 11 ၼႆၼႃႇ။ သဵင်မၼ်းတေပိူင်ႈၵၼ်ဢိတ်း၊ သဵင်ယၵ်း၊ သဵင်ယၵ်းတင်းသွင်တူဝ်။ 11 ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ นาฬิกา ၼႆႉ။ 11 ဝႃႈၵေႃႈ၊ 11 ဝႃႈၵေႃႈ นาฬิกา 11 นาฬิกาเนี่ย ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၼႃႇ။ ဝႃႈပဵၼ်သဵင်ထႆးၽၢၵ်ႈၵၢင်ၼႆႉ တေမိူၼ်ၼႆၼႃႇ။ ဝႃႈပဵၼ်သဵင်ထႆး သဵင်ယူၼ်း ဢၼ်သူယူႇတီႈၵဵင်းမႂ်ႇၵေႃႈ 11 ၼႃႇလီႇၵႃႇ ၼႆႉ သဵင်တေမိူၼ်ၼၼ်ႉ၊ သဵင်တေပိူင်ႈၵၼ်ဢိတ်းၼႃႇ။ ฉันพักกินข้าว กินข้าว ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ မိူၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ သဵင်တေမိူၼ်ၼၼ်ႉ။ ၵိၼ်ၼၼ်ႉ ယၵ်းၸမ်ႈဢိၼ်ႉ ၸမ်ႈၼႃႈဢိၼ်ႉ ဢဝ်မႃးပွင်ၵၼ်ၼႃႇ၊ ၵိၼ်။ ပေႃးၵိၼ်ၵေႃႈ ၽိတ်းဢႃႈၼႃႇ၊ ၵိၼ် ၽိတ်းဢႃႈ။ ပေႃးၵိၼ် ၵိၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ယၵ်းၸမ်ႈၵေႃႈ ၽိတ်းဢႃႈၼႃႇ။ กินข้าว มีผู้มาขายกับข้าว มังคุด ละมุด တူဝ်ၼၼ်ႉ ละมุด။ တူဝ်ၼၼ်ႉပဵၼ်သဵင် ล้างปาก ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ลิ้นจี่ ၼၼ်ႉလႄႈ။ ทับทิม ၼႆႉၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ กับ ၼႆႉၼႃႇ กับ။ กับสิ่งอื่นๆ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးၽိတ်း တေဝႃႈၵေႃႈ ယႃႇပေလၢႆႈၵၼ်လႄႈ။ อีกมาก သဵင်ယၢဝ်းၼႆႉၼႃႇ สระอี ၼႆႉ တွင်းဝႆႉၼႃႇ อีก မၼ်းၸႂ်ႈ อีก ၼႃႇ อีก။ อีก อีกมาก ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ถ้าฉันอิ่ม ฉันล้างมือ ล้างปาก ถูฟัน สะอาดดี ฉันต่างพูดคุยกัน ၼႆဝႃႈၵေႃႈ သဵင် ဝႃႈ ถึงกัน။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ဢွၵ်ႇသဵင်ၸမ်ႈၼႃႈဝႆႉၵွၼ်ႇၼႃႇ ပေႃး กัน ၼႆႉ မၼ်း คุยกันถึง ၼႆႉ ပေႃး กัน ၼႆႉ တေမီး ไม้จัตวา ၶဝ်ႈမႃး ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ กัน ပေႃးဢမ်ႇပႆႇမီးယၢင်ႇဢိတ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၼႃႇ กัน ဢဝ်ဝႃႈၼေႃႈ กัน။ กัน ถึง มี ၼႆႉ สระอี ၼႃႇ ႁၼ် นอหนู สระอี ၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်တီႈၼႆႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ สระอี ဢၼ်ၼၼ်ႉ။ มี ယၢမ်ႈပွၵ်ႈ ယၢမ်ႈထၢမ်ပွၵ်ႈၼႃႇ မႃးမီးသင်လႃႇ นอหนู ၵၼ်ၼႃႇ။ นี่ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ၼၢင်းလိူၼ် တူဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ။ นี่ ၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ นี่ นี่ သဵင်ၸမ်ႈတႂ်ႈဢႃႈ นี่ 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 ပႃးဝႆႉဝႆႉ นี่ ၼႃႇ ၸိုၼ်ႈ ၸိုၼ်ႈ นี่ ၸိုၼ်ႈ นี่ ၼႃႇ ပဵၼ် นี่ นี่ ၼႃႇ သဵင်ၸမ်ႈတႂ်ႈၼႆႉ ၼွၼ်း สระอี ၼႃႇ ဢဝ် ဢၢၼ်ႇမႃးလူး။ นี่ หารต่างๆ ที่น่าฟัง ฟัง ၵေႃႈ ฟอฟัน ၼႆႉ ၽိုၵ်းဝၢင်း ပိၵ်ႉပိၵ်ႉ ฟัง။ ที่น่าฟัง ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ဢဝ်ၶဵဝ်ႈၼႆႉ မႃးတိူဝ်ႉသႂ်ႇ သီႇသူပ်း လွင်ႈတႂ်ႈၼႆႉ ฟัง ၼႆႉ မၼ်းယင်းယႃႇပေသဵင်ႈဢႃႈ ฟัง ၶိုဝ်းမၼ်းႁူတ်းလူင်း မၼ်းဢွၵ်ႇမႃးၸွမ်းၶဵဝ်ႈၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ฟัง။ ที่น่าฟัง ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ တူဝ်ၼၼ်ႉ။ ฉันรักกันมาก บางวันถ้าฉันมีมา ဝႃႈၵေႃႈ တူဝ်ၼႆႉဝႃႈၵေႃႈၼႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ มอม้า สระอี ဢႃႈ။ บางวันถ้าฉันมิมา ဢိူဝ်ႈ ပေႃး นอหนู สระอิ ၵေႃႈ นิ၊ มอม้า สระอิ นิ ၼႆႉ မိူၼ်ၵၼ် လဵၼ်ႈလဵၼ်ႈၼႆႉ လၢႆဢၼ်ၼႃႇ။ ฉันคิดถึงกัน ถ้าฉันดีๆ ฉันมาหาวิชาทุกๆวัน ฉันรักวิชามาก ปิดา ว่า ဢိူဝ်ႈ သဵင် จะขึ้น ဢိူဝ်ႈ သဵင် ถ้ามีวิชาดี จะมี อ๋อ เข้าใจละ จะมีผู้นับถือ หากิน တူဝ်ၼႆႉ ဢဝ်ဝႃႈၵေႃႈ သဵင်ဝႃႈၼႃႇ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ กิน ဢိူဝ်ႈ သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၼႃႇ မၼ်းၸႂ်ႈသဵင်ပဝ်ႇၼႃႇ ပေႃးသဵင်ပဝ်ႇၵေႃႈ တေလႆႈမီး ไม้จัตวา ၶဝ်ႈမႃးၼႃႇ ၼႃႇ။ တႆးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းယိင်ႈ တႆးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းယၢမ်ႈၸွမ်းသဵင်တႆးဢႃႈ ၵိၼ် ၵိၼ်ၼႆႉ မၼ်းယၢမ်ႈၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းယၢမ်ႈ ႁဝ်းတေဢၢၼ်ႇဝႃႈ ၵိၼ် ၼႆႉၼႃႇ။ กอไก่ สระอี นอหนู ၼႃႇ ပေႃးမၼ်းပႆႇမီးယၢင်ႇၸိူင်ႉၼႆ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ กิน ၸမ်ႈၼႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၵိၼ်ၼႆႉ တေႃႈလႄႈ ႁဝ်းတေသႂ်ႇ ไม้จัตวา ၸိူင်ႉၼႆ ၶဝ်ႈမႃးၼႃႇ။ ၵိၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ်ၼႆၼႆႉ ၵိၼ်ၼႆႉၼႃႇ တေမီး ไม้จัตวา ၶဝ်ႈမႃးၼႃႇ။ ပေႃးမၼ်းပႆႇမီး ไม้จัตวา ၼႆႉ ႁဝ်းတေဢၢၼ်ႇပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈ။ มีผู้นับถือ หากินง่ายดี กิน ဝႃႈလူး กิน กิน ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵိၼ်းၼႃႇ กิน ဝႃႈလူး กิน။ กิน ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ กิน ၵေႃႈႁူႉၼႃႇ တႆးႁဝ်း ဢမ်ႇပီႇလူး မႂ်ႇမႂ်ႇ ဢမ်ႇပီႇ ၵေႃႈဢၼ် ၵေႃႈႁိုဝ်ဝႃႈၼႆႉ ႁိုဝ်ၽိုၵ်းဝႃႈ ဢမ်ႇပီႇၼႃႇ ဝႃႈၵမ်းသွင်ၵမ်း ႁိုဝ်ပီႇလူးၼႃႇ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇတီႈ ဝႃႈၵႂႃႇတီႈ လၢတ်ႈၵႂႃႇတီႈ ၵေႃႈတေပီႇမႃးၵွႆးၼႃႇ เรียน ၼႆႉလူး ၵမ်း เรียน ၼႆႉလူး เรียน။ เรียน ၸိုဝ်ႈ ႁဵၼ်း ႁဵၼ်းၼႃႇ เรียน ယၢဝ်းယၢဝ်း လၢၵ်ႈသဵင်ယၢဝ်းယၢဝ်း เรียน။ ฉันมาเรียนวิชาทุกๆวัน 8 นาฬิกา ၼႆႉ เรียน ၼႆႉၼႃႇ ၸိုဝ်ႈ ႁဵၼ်း ၸိုဝ်ႈ ႁဵၼ်း เรียน ဢဝ်ၼင်ႇၵေႃႈဝႃႈတူၺ်းလူး เรียน เรียน ၼႆႉလူး เรียน။ เรียน เรียน လၢၵ်ႈယၢဝ်းယၢဝ်း เรียน ဢဝ်ၼၢင်းလိူၼ် ဢွၵ်ႇသဵင်တူၺ်းလူးၼႆႉ เรียน ၼႆႉလူး။ เรียน ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၼၢင်းလိူၼ်ၸမ်ႈဢႃႈၼႃႇ ဢဝ်ၼၢင်းၶိူဝ်းဢွၵ်ႇတူၺ်းလူး။ เรียน เรียน ၼႆႉလူး။ เรียน ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၶတ်းၸႂ်ဢွၵ်ႇသဵင်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ဢဝ်တူဝ်သင်ၶႃႈ ဢွၵ်ႇ เรียน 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 ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ၊ ၼၼ်ႉလႄႈ ၼၼ်ႉလႄႈ။